Están así medio chueco. Así, chaykupi, chaykupi, chay, no, no mucho, no mucho. Acá, tú. Allichu uyarijun, Joan? Ya. Wawakuna, alli chishi. Yachachik, alli chishi. Imanallata kankichik? Allilla. Sumak pacha, sumak pacha. Kunanka ña kay chishipi tantanajushkanchi kichwa shimita yachajushpa katinkapa. Chaypami kaypi kapanchi. Kikinkunaka kichwa shimiguta llakinkichichu? Ari. Juyankapa munankichichu? Ari. Ari, nachu? Rimankapa munankichichu? Ari. Ari, ari. Tukuytami ñukanchika kichwa shimipipash ashtawan yachajushpa rimayta ushana kanchi. Shinaka, ñukanchika asha ashami kunanka yachajushpa katigrinchi. Shinallata kaypi imatami nijun kay killkashka pirkapi? Mishki murukuna. Imata? Mishki murukuna. Ña, mishki murukuna, nachu? Mishki murukunata riksinkichi? Ari. Mikushkankichi? Ari. Ari, mishki murukunaka kachiwanlla? Mana. Imawanta kan? Mishkiwan. Mishkiwan, nachu? Mishkiguwan, nachu? Ña, shinapash kunanka katigrinchi kallarinkapa, ña asha asha shuk takigutara yachajushpa katigrinchi. Shayarichi, shayarichi, shayaripaychik, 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 nachu? Ña. Makita shina rikuchichi. Ña. Shinallata. Ña. Ama, ama kimirishpa, nachu? Shinapash, ñukanchika ashaguta rimayta yachajugrinchi takishpapash, nachu? Ña, kasillagu kaychi. Ashaguta chushayaychilla, ashaguta shamuy kayman. Ña. Ama tankanajuychichu. Ña. Kayguman suchurimuy. Ña, suchurimuy, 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 ari shina, ama, ama tankashpa, nachu? Shinaka, ña, katigrinchi. Amuysata riksinkichi? Ña, amuysa pukllayguta shinagrinchi, nachu? Nigrinkichi, amuysa pukllayguka alligumari nigrinkichi, nachu? Nichi. Amuysa pukllayguka alligumari. Kutin, kaypi killkasha, rikunkichi. Amuysa pukllayguka alligumari. Ña, rikuy. Shina nin, amuysa pukllayguka alligumari. Ari? Ña, shinaka, nichi. Amuysa pukllayguka alligumari nigrinkichi, nachu? Kallarishun. Shuk, ishkay, kimsa. Amuysa pukllayguka alligumari. Amuysa pukllayguka alligumari. Ña. Chayta nishka jipa, ñukanchika nigrinchi: kay makiwan, shuk makiwan, nachu? Rikunkichi, nijuni. Kay makiwan, makiwan, shuk makiwan, shuk makiwan, napayta karani nigrinchi, nachu? Kay makika napankapa kan, rikuy. Makita kuway, napayta karani. Ari? Shinaka kallarishun. Kaypi churasha, napayta karani. Ña, kallarishun. Takishpa, nachu? Shuk, ishkay, kimsa. Amuysa pukllayguka alligumari. Amuysa pukllaykuka allikumari. Kay makiwan, shuk makiwan napayta karani. Kankunapash napayta kuychi, ari shina, ari shina. Ña. Kutin, kutin. Shuk, ishkay, kimsa. Amuysa pukllayguka alligumari. Amuysa pukllaykuka allikumari. Kay makiwan, shuk makiwan napayta karani. Ya. Kunanka ña mana makiwan, kunanka rikrawan, rikrawan, nachu? Kay rikrawan, ya? Ya, kutin kallarishun. Ya, amuysa pukllayguka alligumari, amuysa pukllayguka alligumari, kay rikrawan, shuk rikrawan, ukllayta karani. Ukllayta, shina ukllaychi, ya? Ya. Ya, shukutalla ashtawan nishun, rikrawanllata, nachu? Shuk, ishkay, kimsa. Amuysa pukllayguka alligumari, amuysa pukllayguka alligumari, kay rikrawan, shuk rikrawan, ukllayta karani, ukllayta karani. Nachu? Ya? Kunanka yuyarinkichicha chay takita? Ña, shina pukllajunallami kan, ashtawan shukta shukta mirachishpa. Kunanka tiyaripaychi, katigrinchi. Ñukanchika amuysa pukllayguta ña pukllarkanchi, nachu? Kallarishun. Kaypi charipani. Ima shutimi karka? Ña. Amuysataka maypita tarinchi? Maypi? Nichi, nichi. Kichwapika? Kirupi. Ari. Amuysaka kaypi wiñanchu? Kay ñukanchi llaktakunapi wiñanchu? Mana. Ña. Kayka wiñan shuk kunuklla llaktakukunapi, nachu? Ari, chaypimi wiñan. Shinapash, amuysaka hatun kiruchu, uchilagucha? Hatunmi, nachu? Ari, kankunatapash yalli, nachu? Shinallata, ñukanchika amuysa nishpa riksina kanchi kichwa shimipi. Shutita ñukanchika ña riksinchi. Amuysaka kachiwanchu? Mana. Kasillagu kankichi. Shinallata, amuysaka pukallachu tiyan? Shuk tullpuka imata tiyan? Wayllapash, nachu? Kaypi rikusha tiyanchu imami waylla amuysa. Ña, rikuy. Kayka waylla amuysa, kayka puka amuysa, nachu? Rikuy. Ñukanchika ña riksinchi. Kay amuysaka shinchichu, amukllachu? Api apichu? Ña, mana, nachu? Shinaka, ñukanchika ña hipallakuman riksishun. Shutikunata riksinara kanchi asha asha, nachu? Shinaka, ama kunkankichichu. Ima shuti karka? Amuysa. Ima tullpuwan kanchi? Puka. Puka amuysa nichi. Puka amuysa. Waylla amuysa. Nipaychi. Waylla amuysa. Ña. Kasillaku kankichi. Ña. Shinapash shuk mishki murukunata ña kutin asha asha llukchishpa riksichikrini. Ña hipamanka hatushpapash pukllakrinchi, nachu? Ña. Imata kan? Ha? Frutilla. Ña. Kayka, ñukanchika riksikrinchi kaytaka wallismuyu nishpa. Kutin, ari, puka wallismuyu nichi. Ama kankuna kunkankichi, shutita kaypi churakrinchi, nachu? Rikunkichi. Tukuylla mishki murukunata shutita churashpa rishun, nachu? Ama kunkankapa, mana kashpaka kunkankichimi kikinkunapish. Kallaripika ima shuti karka? Amuysa. Amuysatalla churashun, nachu? Kaypi churasha. Amuysa. Ña, ishkay tiyakun, nachu? Ima shuti karka kayka? Mishki muru. Willachirkani shutita, haykata kunkashkan. Wallismuyu, nichi. Kaypi churasha. Wallismuyu. Wallismuyu, rikunkichi, imashnami shuti kan, ña? Shinallata, imakutachari llukchikuni. Ña? Shutita yachana kankichi. Ña, yuyarinkichi chay takita, nachu? Shuk takikuta rikuchinkapa, nachu, takirkanchi? Wawakuna, wawakuna, imata, imata, imata charini, imata charini. Imata? Umasapa nin, ari. Umasapa. Kaytaka manduru nishpa riksina. Nichi? Ari, umasapa, umasapakumi, rikuy, akchakuna shayarishka, rikuy, nachu? Umasapa, nachu? Shinapash manduru nishun. Imata, ima shutita kan? Ña, kaypi shutitapash churashun. Manduru, ama kunkankichi. Manduru. Ña? Shukta. Imata charini? Kutin takichi. Wawakuna, wawakuna, imata charini? Imata, imata, imata cha- Imata? Ima shutita? Kaytaka matilulun nina. Kutin nipaychi. Ña, shutikunatalla riksinahunchi, nachu? Matilulun, ama kunkankichichu. Ña, kaypi churashun shutita, ama kunkankichi. Matilulun. Ña? Ña mashna shutitata riksinchi? Ña. Kutin tapuchisha. Ima shuti karka? Ima shuti karka? Ama. Ima shuti karka? Ha? Manduru, manduru nichi. Ima shuti karka? Ima shuti karka? Ya, shinami pankalla yachana kankichi. Ya, kutin shukta. Takichi, takichi. Takichi. Imata, imata, imata chari. Imata charini? Manguta. Manguta. Ari, kaytaka ña riksinkichi. Kichwapipash mangu, mangutallata nina kanchi, nachu? Ari. Mishu shimipika ari mango nin, nachu? Shinapash mangu, kichwapika mangu nina kanchi, nachu? Mangu. Ari. Shukta. Imata kan? Ari, chaytaka ña yuyarirkankichi, chilina. Churashun kaypi. Chilina. Mangutapash. Mangu. Mangu. Shinallata. Imata kan? Warmi chilina, ari. Ari, kayka kari, nachu? Kayka warmi chilina. Ña, shukta. Imata kan? Apimangu. Nichi? Apimangu. Ña, apimangu. Tukuyta riksichinakunchi, nachu? Churankichi. Shutitapash churani. Apimangu. Apimangu, nachu? Shinallata shukta. Zulin, ari. Nipaychi. Zulin. Ña. Ña. Kichwapi rimaychi, ama kaparichu ni. Zulin. Ña. Shinallata. Imata charini? Papayallata. Kaypish kichwapipash papayallata kan, nachu? Ña. Shukta, ña kasillaku kankichi, kasillaku kankichi. Ima shutita kan? Chiwilla. Nichi? Chiwilla. Kaypish umasapa rikuy. Chiwilla. Kaypi churasha rikunkichi. Chiwilla. Ña. Shukta. Imata kan? Kichwapika? Awakatashun. Palta nina. Palta. Waylla palta, ari. Waylla paltami, nachu? Palta, nachu? Rikunkichi shutita. Shukta. Imata kan? Ña, palanta. Chaytaka ña riksinkichi, rikuy. Ña, churasha palanta. Shukta, shukta. Imata ashtawan? Imata ashtawan, imata ashtawan? Imashi kayka? Ña, kichwapika kaytaka kapuli nina, nachu? Ari. Kapuli nishpa riksina kanchi, nachu? Shuyaychilla, kipaman, kipaman mikushun. Ña. Ña? Imata ashtawan? Ah, kayta kunkakushkani, ña? Imata kan? Kichwapi? Na lulunchu. Lunza. Lunza. Nichi? Ña. Na lulun. Lunza. Ña. Rikuychi tawka shutikunata. Kutin yuyarishun. Tukuyta yuyarina kankichi, rikunkichi. Ima shuti kan? Kapuli, nachu? Kaypi na churashka kan, kapuli. Ña? Na mishu shimipish na ninachu. Nachu mishu shimipika capulí nin, nachu? Kichwapika illan tilde, nachu? Illan. Shinaka kapuli nina kan, mana kashpaka kapulikuna, ña? Ya. Kapulipash, ña, ima tullputa kan? Puka. Puka? Yana, yana kapuli, nachu? Ña. Ima shuti karka? Ima shuti karka? Matilulun. Ña. Ima shuti karka? Palta. Ima shuti karka? Ari, ima shuti karka? Ima shuti karka? Lunza. Nipaychi. Ima shuti karka? Ima shuti karka? Manduru, manduru. Kaypi tiyakun, rikuychi, manduru. Ya. Ima shuti karka? Ima shuti karka? Apilulun. Apimangu nina. Ima shuti? Ya. Ima shuti kan? Ya. Chilinalla, nachu? Ña. Kunanka yuyarishun, kaykunataka tullpuwan nikrinchik. Ña yachakurkankichik tullputapash, nachu? Shinapash ña kayta hapisha. Imashna? Kayta? Ari. Kayta? Ari. Kayta? Killu papaya. Mana kashpaka waylla papaya, nachu? Kayta? Killu mango. Kayka? Puka? Kayta? Yuyarirkankichik. Killu chiwilla, nichik. Kayta? Puka luntsa, luntsa. Nichik. Kayta? Waylla palta. Kayta? Puka wallismuyu. Kayta? Puka. Killu zulin. Kayta? Yana kapuli. Imatami nara ninchik? Kayta? Killu. Ña. Shinaka kunanka ña nikrinchik kay mishki murukunata, tukuylla kaykunatami mishki muru ninchik, nachu? Chaymantami mishki murukuna nikun. Tukuyta mishkilla kakta yachanchik, chaymantami mishki muru nina kanchik, nachu? Ari, kay mishki murukunata ñukanchiktaka mamakuna, taytakunapash karashpa kawsan, shinallata mallishkanchik, mikushkanchik, mishki mishki kan, nachu? Shinapash kankunaka karaway nikrinkichik, nachu? Shina nisha, ñukapash nisha. Yachachik, killu palantata karaway nikrinkichik. Ari? Ari? Shinallata yachachik, yana kapulita karaway nikrinkichik. Ari? Maykan kankunapa munashkata, nachu? Ña? Kallarishun kaymanta. Ña? Kikinka imatata munanki, ña? Imatarata nina kanki? Uchalla, uchalla rimashpa, shinchi rimashpa, yachachik, imata nikrinki, imata mañakrinki. Ña, shina niy, yachachik, killu mankuta karaway. Shina nina kanki, nachu? Shinaka nikrinki, kutin. Ña. Tiyaripay, nara, nara mikunachu, nachu? Shamuy. Yallipay. Killu chilinata karaway. Ña. Yachakunakunkichik, kipamanpish nikrinkichik. Yalli. Yachachik, waylla amuysa karaway. Waylla amuysata karaway, nachu? Yallimuy. Yachachik, killu chilinata karaway. Killu chilina, na chilinachu. Ña. Pantarkanki, nachu? Ña, katipay. Ima tullputa? Puka luntsata karaway. Ña. Ña. Ñana. Kutin, kutin nin. Yachachik, waylla paltata. Maykantata munakunki? Kayta, chayta, maykanta? Waylla paltata. Karaway, ña, hapi. Katipay. Yachachik, killu chiwillata karaway. Ari, hapi. Katipay. Yachachik, yana kapuli karaway. Kapulita karaway. Hapi. Ña. Killu palantata karaway. Ña. Ña. Kunanka ña karaway nishpa niparkankichik. Na mikukrinkichikchu, nara mikukrinkichikchu. Ña. Shinapash ñukanchikka kunanka yachachik nikrinkichik, yachachik, mankuta karaway. Nikrini nishpa, nishka kipaka, ñuka ranti tikrachikrini. Yachachik mankuta karasha nikrinkichi, nachu? Ña. Hatari. Ña. Mankuta karasha. Ña, shinaka karaway. Ña, shina ninaka. Ña, kutin. Karasha. Ña. Yupaychani. Karasha. Yupaychani. Ña mikukushka. Ya. Katipay. Ya, yupaychani. Yachachik. Ya. Paltata. Ya, yupaychani. Chiwillata. Ya, yupaychani. Ya, yupaychani. Karani, ña, ari. Shinami ñukanchikka ña kay mishki murukunata ñukanchikka riksina kanchik. Ama kunkashun ña. Kapuli nichi. Kapuli. Warmi chilina. Warmi chilina. Palanta. Palanta. Chiwilla. Chiwilla. Matilulun. Matilulun. Zulin. Zulin. Manku. Manku. Api manku. Api manku. Chilina. Chilina. Manturu. Manturu. Amuysa. Amuysa. Papaya. Papaya. Lunza. Lunza. Wallis muyu. Wallis muyu. Palta. Amuysa. Imatanara? Ya. Chaylla, nachu? Shinaka, kay mishki murukunata ña riksishpa sakirinchik, kankunaka killkana pankapi shuyukrinkichik, shutitapash churakrinkichik, nachu? Ari? Ña chaypa kipa, shinaka chaywan tukuchishun ñukanchikmanta kayakama nipashunchik. Ya. Ña? Rikunkichik. Amuysa. Shuyukrinkichik. Killkana pankapi. Churaychik mishki murukuna.